Kitabu cha Isaya, muryango ni wa 58. Kuvoya Mulungu kwa jeri na kwa ulongo. Mstari wa kwanza. Luta mumiro usiriche, piga kululu here tarumbeta, tangazire at'u angu makosa gao, niambire at'u a nyumba ya Jakobu dhambi zao. Mananimala kila siku, na manafahirwa ni kumanya ngira zangu, dza here taifa rihendaro hachi, na riro k'aririchire kuzigwira amuri za Mulungu wao. Mananimala amuri za hachi, manafahirwa ni kumusongerera Mulungu. Manamba, "Kwanoni funafunga ela k'uona? Kwanoni funadzitesa ela k'ulola?" Wakathi mufungao ni kukala munahenda zho muhendzazho enye, na kuonera ahendakazi enu osi. Lola, kufunga kwenu kunagomera na hoyo-hoyo na kondo na kupigana ngumi. Kufunga dza kuku mufungako vivi k'akundamuhenda musikirwe bule ko dzulu. Kufunga kwa namuna ii sikutsagulire bule. Vidze kufunga ni kudzitesa? Hedu kufunga ni kuzanya kitswa here lunyasi, na kulalira nguwo za magunia na ivu? Ko ndo mukwihako kufunga akubaliko Bwana? Kufunga nirikokutsagula mimi ni kuku, ni kuvugula at'u mariofungwa kimakosa, kwaika huru atumwa na at'u marionerwa, na kunonga-nonga kila aina ya utumwa. Ni kugazha chakurya chenu na mario na ndzala, na kuapa hat'u ha kukala akiya masio na makalo. Ukiona mut'u anawira, mup'e nguwo, na usiriche kung'waviza mumanyo wa kwako. Ndo mulangaza wa kwako ndiho ng'ala here madzacha, na uhozo wa kwenu undakala haraka, hachiyo yenda kuthangulia, na nguma ya Bwana yenda kuthuwa nyuma ikurinde. Ndo undamwiha Bwana naye andaahika, undamuririra akwavize naye andaamba, "Thimino hano." Mukiusa utumwa kahi yenu, mukiricha kulaumu na kunena mai, mukidzamboza kumurisa mut'u mwenye ndzala, na kuthosheza mahumizi ga mut'u ateswaye, mulangaza wenu undang'ala kizani, na ngujunguju renu rindang'ala here dzuwa ra vitswani. Kidza Bwana andakulongoza kwenda-kwenda na kukuthosheza mahumizi ga kwako kahi za ntsi kavu, na kuyangiza nguvu misozayo, na undakala here munda ungwagirwao madzi, na here kisima kisichogoma madzi. Magandzo go ga kapindi gandajengwa lusha, undairungaraza misinji ya kare, undaifwa mut'u wa kujenga lusha kuta za kubandika, na ngira za midzi. Ela usiibande Sabato, usihende hedu kunena vizho uhendzazho mwenye kahi za siku ya yangu eri. Ihende Sabato ikale siku ya fahiro na eri kwa Bwana. Ishimu na kuyanula. Ukihenda vizho, undapata fahiro kahi za Bwana, nami ndakukweza hat'u hariho dzulu kahi za ntsi. Ndakuhenda urye vit'u zha mukereo Jakobu, Bwana adzanena.